Ebala etamuna akiroit na Akuj kane, ebala etamuna akiroit na akiyar nakitabu na Eketaman, erot loapolon lo a 12, echaret niche 13, ebala akiroit Akuj kona, arumoret kanguna kadaang, eyei akiroit apei. Eyei nyo? Eyei akiroit apei, tama kona, toker Akuj, kiwapa ngakiro na edungit ngesi, okisai, ebala toker Akuj, kiwapa ngakiro na edungit ngesi, tama kona, kainyo daang nakolong asubunere itwaan nguna. Ebala akiroit Akuj kona, bala, kumbe kolong asubunia Akuj ibore be itwaan, asubunia Akuj itwaan arai kokinae ai? Ili kokinae ai? Ili kiwapakinae ngakiro keng, ili tokera ngesi. Kumbe kisubunitor ngoni Akuj arai okisai, ili atokera ngesi, kiwapa ngakiro keng, ngesi kolong asubunia Akuj ibore be itwaan. So, aswali tika. So, angalia, elimunit ibore ngiarei, bala okisai, bala toker Akuj, kiwapa, bala okisai, toker Akuj na ngiarei, bala okisai, alafu kiwapa ngakiro na edungunit ngesi, kainyo daang nakolong asubunere itwaan nguna. So, ikokinio ngoni ekeri Akuj, kotere nyo? Kotere kolong kisubunio ngoni Akuj, arai okisai, ili atokera ngesi. So, ikokinio ngoni ekeri Akuj, tebana nangakamatak. Sa kitabu na Ngikamatak, erot loapolon lo a 8, echaret niche 13, bala akiroit Akuj kona, bala akiker ekapolon Akuj ngesi aremokin naaronok, bala ai? Bala akiker ekapolon Akuj kona, ngesi aremokin ngakiro naaronok, bala kona, bala akiker Akuj kona, ngesi aremokin ngakiro naaronok. So, atama Bibilia kane atokera Akuj, bala tokera Akuj, kiwapakin na edungunit ngesi, kainyo daang nakolong asubunere itwaan ngina, erai okisai, arai akiker Akuj kona, ngesi aremokin ngakiro naaronok, ngesi aremokin ngakiro naaronok. Kumbe kolong kisubunitor ngoni Akuj, erai okisai, ili ateremokin ngakiro naaronok. Ili ateremokinotor ngakiro naaronok, ili atenger ngakiro naaronok. Kumbe, engerit Akuj ngakiro naaronok alomaisha alo, engerit Akuj, engerit Akuj. Ngesi kolong kisubunitor ngoni Akuj, ili okisai, ili atengero ngakiro naaronok, epany naajokon na esaki ngesi. Epany ngakiro naajokon na esaki ngesi. Ngakiro naaronok amaano, ngakiro naaronok amaano. Ewote nakitabu na Ngalatia. Sa kitabu na Ngalatia, erot loapolon lo a 5, echaret niche nia 20. Echaret niche nia 20, bala kona ga, bala eremokin, echaret niche nia 19, bala kona ga, ilerete ngakiro na esubasi aloboyor a itwaan. Kochai, ilerete ngakiro na esubasi aloboyor a itwaan, tama kona, etakanunete ana ikote elomit. Ana ikote nyo? Ana ikote elomit. So, ngakiro naaronok kama nyo? Kama elomit engerit Akuj. Ana ikote elomit, emalaanu. Ana ikote nyo? Ana ikote emalaanu. So, ngakiro naaronok kama emalaanu, engerit Akuj, tama kona emalaanu. Ngakiro a ngileech, akilipit ngakujo nasubuna, ka akapel. Tama kona, eremokino tong'alapei, arokanut, ang'oyenen, abolo, atiakatiaka ka akipakanar a ngajorei, kotere ayan, etereku, elewas, amera, ekimuje ta ngakiro nache naaronok na ikote nugu. Tama kona, kechikichiki ayong esi nabo atamar nyianyunete lu esubete ngakiro nguna apolou a Akuj. Bala Akuj, bala Akuj, ngitunga daang lu esubete ngakiro naaronok. Ngitunga daang lu esubete ngakiro naaronok. Ngakiro naaronok kama anu. Kama etereku, elewas, emala, nguna daang, ngakiro naaronok daang, bala Akuj, bala, nyianyunete nyo? Nyianyunete akiyar na ngikar ka ngikar tur. Nyianyunete. Bala Akuj nyianyunete. So, na ibore kolong kisubunitor ngoni Akuj, arai kona, ila kere ngesi. Na kere ila kona, ngesi aremokin ngakiro naaronok. So, kala geo na anyun nyo? Anyun akiyar na ngikar ka ngikar. Ayakar nakuj. Anyun apolou keng, kidai, ateremokin ngakiro naaronok. Atokera Akuj, akirau idau kona, ngesi aremokin ngakiro naaronok. Ngakiro naaronok ateremokinos. So, engerit Akuj ngakiro nguna. Etama kane sa kona ga. Etama kane kona ga. Anakitabu nabo kangina na Eketaman. Etama kane nakitabu na Eketaman ngina. Etama kona ga. Echaret niche nia 14. Erot loapolon lo a 12, echaret niche nia 14. Bala kona ga. Etubi Akuj ngakiro na kisub ngoni daang. Kejokak kori keroka tani ngamunei. Bala ikoni, bala etubi Akuj ngakiro nikoni nai. Bala etubi Akuj ngakiro na kisub ngoni daang. Ngakiro na etubio ngoni daang, ikoni etubi Akuj, etubi Akuj. Teni ngamunonoi, etubi Akuj daang. Na ngakiro nguna moi, ngesi edungi atamar elosio nakuj, kori nakim na ngikar ka ngikar. So, ejok ne, ejok atokera Akuj, kiwapa ngakiro na ebala Akuj. Atokera Akuj, kiwapa ngakiro na ebala Akuj. Na ateremokin ngakiro naaronok. Ateremokin ngakiro naaronok. So, ejok cha kiwapa ngakiro na Akuj. Ejok kiwapa ngakiro na Akuj. Daang nguna, meitip Akuj kane.